सभी श्रोता ने म्हारा घणा न घणा राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज वाली बात केवूं गिणगोर री, और होली रे दूसरे दिन हरू हुवे, गिणगोर ने किकर तो पूजे। और एक राजा साहब हुवे और राणी साहब, और राजा साहब रे हात लड़कियां हुवे। तो हातूं ई लड़कियां और बे राणी सा किकर जावे बागवान रे रोजीना नित रोज बिण मांयने बाग में और दोबड़ी लावे, फूल लावे, नित रोज पूजे। तो 16 दिन ताईं पूजे, एन 16 दिन ताईं कोई उजमणो करे, कोई पूजे। जिणरी बात कहूं, बहुत बढ़िया बात है, तो हमें मैं बात हरू करूं। तो बू एक शहर हो, एक शहर हो। बू तो कांई के होली दूजे दिन हरू हो जा, थाने ठा ईज है। एकम हूं हरू हुवे। तो 16 दिन ताईं पूजती आगे लुगायां। हमें तो बू थाने ठा ईज है, हागे दिन हीज पूजे, एन हागे दिन हीज बरत उजमे। एन बे 16 दिन ताईं तो बू बे पूजती जिते भूखी रहती। एन पछे बरत 16 दिन ताईं, बे पूज न पछे रोटी जीमती। एन 16 दिन ताईं रोजीना पूजती। तो बू बे राजा साहब कांई करे के बांरी राणी, एन राजा साहब री हात लड़कियां। तो बे बोले, ओ माता जी, के हां, के हेंग पूरा नगर रे मांयने के गिणगोर पूजे, दोबड़ी लावे, फूल लावे बगीची में। के किण बगीची में? के बागवान जी रे। जो बू उठूं नित रोज लेन आवे दोबड़ी। एन सब सहेलियां म्हारी दोस्तण्यां, हाथण्यां बे हेंग गिणगोर रो रोजीना गिणगोर ने पूजे, 16 दिन ताईं, एन गागरा मांडे। बे लड़कियां तो जिद झेल। तो राजा राणी कियो, हालो बेटा, आपां ई लावां। आपां ई बाग में लेन आवां, दोबड़ी लेन आवां, आपां ई फूल लावां, आपां ई पूजां। तो जोड़ा हूं पूजणो चाहिजे, जोड़ा हूं पूजे। तो बा राणी साहब, म्हारी बेटियां बे जावे। नित रोज लेन आवे न बो बागवान लड़को बोले, रे भला भगवान, के मैं पाणी पाऊं, पौधा मोटा करूं, म्हारे नी तो दोबड़ी लादे एन इत्ता लागोड़ा रे फूल वूल ए लेन जाती। हमेशा ले जावे कुण है? आज मैं निगे राखूं। तो बो लड़को निगे राखे। लड़को निगे राखे न हगी बे लड़कियां, बांरा माताजी बे जावे। दोबड़ी खूंटी। बे दोबड़ी ली, फूल लिया, आकड़ा रा डोडिया लिया, एन पाछी आवे बारे। तो बो बागवान लड़को के, भाई, म्हारी बाग में रोजीना क्यूं ली जो थे? कांई बात है? तो बे लड़कियां बोली, रे गेला, के हां, के म्हे पूजां रोजीना नित रोज गिणगोर ने। हैं के म्हे नित रोज पूजां, और गिणगोर अन्न धन लाभ लिछमी घणोई देई, अमर सवाग राखी। एन पूजन जिणरे घरे म्हे तीजणियां हां न म्हाने डोरो देई नी, उठे जीमां। एन म्हे थाने बो जित्ती गित्ती सामग्री है नी बा पूजा री, बा थारे घर पहुंचाय देवां। एन थारे घर भळे टिफिन पहुंचाय देवां रोटियां रो। तू चिंता क्यूं करे? तो कियो बा ठीक है कोनी, मैं ही देखूं देखण किकर गिणगोर माता तूठे। बे यूं कह दियो बू। बे आपरे नित रोज लेन आवे दोबड़ी, बे आपरे पकड़ आंगली, ए रोजीना पूजे, गोर गोर गोमती, ईसर पूजे पार्वती, पार्वती रा आला लीला, म्हारे कुंकू रा टीका, गोर रे सोना रा टीका, आस आयो बास आयो, खेरो खाटो लाडू लायो, लाडू ले भाजुड़ी गटकाय। बे यूं केवे, रोजीना पूजे। म्हारो सवाग बधतो जा, राणी रो राज तपतो जा। कीड़ी कीड़ी कीड़ोलियो, कीड़ी म्हारी जात है, जात है गुजरात है, गुजरात रो बाणियो हुंटी खुंटी। बे नित रोज यूं केवे न पूजे न, बे हेंग सहेलियां हुणे। के भाई राजा राणी तो हाचा केवे ताणा केवे। एन रोजीना एड़ा फूटरा देख्या हुवे तो केवे। रोजीना बे यूं आपरी जोड़ा बणायोड़ा रोजीना पूजे। तो एक ऊं दूजी, दूजी ऊं तीजी, हेंग डोडी झेले न बे डोडी आपरे फूटरी देखी हुवे तो पूजे न बे बाग रे मांई लेन आवे दोबड़ियां न। हां, कोड करे न गागरा मांडे। अठीने बू कांई करियो के बे 16 दिन पूरा हुवे नी, जण बे तीजणियां बणगी, बे उजमणो करे जणा। जिणरे घरे उजमणो करे नी, 16 जणी ने दातण देवे। तो बू आगे कांचली हीज देवता। कांचली, एक चूड़ी, एक टीकी, एक डब्बी। हमें यूं करन बू बे न 16 जणी बांरे पूजे जिकण रे घरे जावे, किसान रे घरे। तो बू बे राजा री लड़कियां, राणी साहब तो गया कोनी। राजा रा बाईसा के म्हे ही जावां। हैं के म्हाने डोरो दियो तो म्हे ही बांरे घरे। तो कियो जाओ। बे बू लड़कियां गी परी। एन बे जिके किसान रे घरे उजमणो करे नी, उठे 16 जणी भेळी। तो हज आवे तो हीरो बणाओ, हज आवे तो बू लापी बणाओ, तो आगे हीरो ईज बणावता। बणावता, हमें 16 जणी जाती। उठे के बू बिरामणी ने बुलाई। कियो भाई, हमें बिरामणी ने बुलावो और बिरामणी आपां ने उजमणो कराई, बात बरतोली केही। हैं के बातां केही, लोटिया काढां। तो बू बे लोटिया काढने वास्ते जावे पीपली माथे। तो आगे ढोल ईज हा। हां। हमें तो लोटिया काढे जणे बू डीजा लावे न केई कोड करे। करे। तो आगे तो बू कांचलियां देवता, हां। एन बो उजमणो कर लेता। लेता। उजमणो करता तो ही बू घर में आई साल आवे नी गोर, हां, तो आपां पूजां ईज हां। पूजे, हां। तो बू ब्राह्मणी आई, एन बा तो हगी ही पूजा में बैठ गई। हां। बे जोड़ा आंगलियां पकड़ ली, हां। एन ज्यूं आपरा जोड़ा हूं पूजेनां गी जावे, ज्यूं पूजे ने कने जान बैठ। बा हगी बात ब्राह्मणी ने आवे बू। गोर गोर गोमती, ईसर पूजे पार्वती, पार्वती रा आला लीला, म्हारे कुंकू टीका, गोर रे सोना टीका, आस आयो, बास आयो, खेरो खाटो लाडू लायो, लाडू भाजुड़ी गटकाय गई, सनमन सोला, सात कचोला, आई बाई गोर, टीका दां, टमका दां, राणी पूजे राज ने, म्हे पूजां म्हारा सवाग ने, म्हारो सवाग बधतो जा, राणी राज तपतो। कीड़ी कीड़ी कीड़ोलियो, कीड़ी म्हारी जात है, जात है गुजरात है, गुजरात रो बाणियो ने हुंटी खुंटी। बा ब्राह्मणी यूं केवे ने लड़कियां राजी हुवे के ओहो, देखो ब्राह्मणी मां के साड़ी में सिंगोड़ा न बाड़ी में बिजोरा न एड़ा केवे ने बे लड़कियां राजी हुवे। ज्यूं बू बे लड़कियां डोडी नित रोज आई साल बे तो पूजे ने गिणगोर ने, हां कोड करे ने। हमें यूं पूजना करना तो गिणगोर तो घणी पसंद हुवे न करे। हमें बे सामग्री हुवे नी, हां। बे लड़कियां ने याद ही के भाई आपां ने दी जिकी आपां हालो उठे बागवान रे लड़का ने देन आवां। आपां बढ़िया टिफिन घलाई लो। हां। एन टिफिन ले लो हाथे ने लड़का ने जिमान। जिमान आवां, लाई आपां ने नित रोज के दोबड़ी लेवण देता। हां, हमें बू बे ले लेवा। हां। बे हातूं ई लड़कियां। हां। एन उठे जावे बागवान जी रे घरे। अच्छा। तो उठे जावे तो माता जी बैठा। बैठा है। बो लड़को तो कोई बागां आगां में गियोड़ो। गियोड़ो। एन माता जी ने कियो, माता जी, के हां, के आपरो लड़को कठे गियो? तो कियो म्हारो लड़को भाई बारे ईज है कठी। हां। तो भाई आ सामग्री है नी जिकी मैं थारे लड़का ने देऊं के। देऊं हूं। और पूजा परी लेन आई मैं। हां। तो भाई म्हारा झूंपड़ा में मेल दे। मेल दे। एन ओ भोजन रो म्हे टिफिन लेन आई हां, जो थारे लड़का ने जिमावां। जिमावां। तो कियो भाई मैं तो दूवणा बिलोवणा करूं, हां। एन म्हारा पड़वा में थे जान मेल आय। बैठ जाओ। मेल दो, के हां। बू बे ले जान आपरे हो जको बिण थाली में घाल दिया कर दिया। घाल दिया। एन बारे आवती आडो दे दियो। आडो देन बे तो आपरी लड़कियां घर गी परी। गी परी। तो बू गोर माता तूठे। तूठे है। हमें बू गोर माता तूठे, बे घरे गी न बो लड़को आयो। आयो। ओ माता जी, आज बांने 16 दिन ह्वेगा। ह्वेगा है। एन लड़कियां आई कोनी आपां रे घरे? हां, हां। कियो जित्ती पूजा आई जो थारे घरे पहुंचाऊं। पहुंचाऊं। एन थाने भळे मैं टिफिन लाऊं, भोजन लाऊं। अच्छा। बो कठे, मैं जीमूं। जीमूं। तो कियो बेटा, बिण पड़वा रे मांई रखन गी, बे लड़कियां आई हमार थारे धके धके। हां। रखन गी, तू जीम। बो आडो खोलने जावे तो आडो खुले ही कोनी। खुले कोनी। दौड़ी दौड़ी आयो, माताजी आडो खुले कोनी। हैं के आडो नी खुले? बे माताजी हमजणा है बो। हमजणा है। जान लोटो भर्यो, छिड़को दियो आडा रे पाणी रो, के बो आडो खुलियो। धके बू देखे ने हीरा पन्ना, ए देख्या हुवे तो मोरां होरां, जगमग झूंपड़ी करे। बनमाली ने तूठ गया। बनमाली ने तूठ्या, बनमाली ना नी दी लाई, दोबड़ी ने फूल ने ले जावता तो। एन बो राजी हुयो लड़को। भोजन हा जो बू 36 भोजन बणगा। कांई मन मन रे खाई। कियो ए माताजी, माताजी, आपां ने तो बांरो हगलो फल मिलगो। ए गोर माता आपां ने तूठ गी। हैं के आपां ने तूठ गी, जण कियो उजागर करां बेटा। के इतो फल मिले गोर माता रो, और अन्न धन रा भंडार भरे, लाभ लिछमी देवे, जोड़ा अमर करे, जिणरे पूत नी हुवे तो परिवार बधावे, पूत देवे। बे बू ढोले ढमके मां न बेटो उजागर करे। अठीने कांई करे बू शंकर भगवान एन गौरा दे। बे केवे के ओ शंकर भगवान, के हां, के आपां ई हालां देखण मरतू लोक में। शंकर भगवान के हालो। तो आपां देखां, म्हाने कुण ध्यावे, कुण मनावे। कुण केवे? बे केवे पार्वता जी। तो बो पार्वता जी बोल्या, आपां गवरा देवी बोलां। पहला गवरा दे हा न पछे पार्वता जी हा। तो कियो हालो। जण कियो 6 महीना रस्ता आला में हालां, 12 महीना आला में? तो बे पार्वता जी की बोली, 12 महीना आला रस्ता में हालो। तो कियो हालो तो मरतू लोक में, थे हठ मती करजो। तो बू मरतु लोक में आवे। तो बू बे तो मानखे रो रूप करेड़ो यूं आवे। धके आता आता बू अड़ने घोड़ी ऊबी एक। ऊबी है। बा घोड़ी जको बू हेटी बेवे, उठे। उठे। बा कष्टेड़ी घोड़ी। आहो। ब्यावणी। ब्यावणी। एन बा पार्वता जी बोली, ओ शंकर भगवान, के हाँ, देवां रा देव महादेव डोकरा, अच्छा। भोला भंडारी, आ घोड़ी यूं दुख क्यूं? पावे है। तो कियो भई आ बिचियो देई। हाँ। इन भगवान की किरपा है, इन बेमाता, इन धर्म धको देई। दे। जणा ब्यावणी है। ब्यावणी है। तो कियो म्हारो जीव दुख पावे। पावे है। के थाणो जीव दुख पावे, मैं थाने के मेल्यो नी। हाँ, नी हालणो। थाने बठू मैं कहियो कोई हुखी, कोई दुखी। हाँ। धके हालो। धके हालो। तो पार्वता जी ने लेन धके बीरे। धके आवे ने बू एक गऊ माता ऊबी। ऊबी। बा कष्टेड़ी। हाँ। बा बू ब्यावणी कष्टेड़ी ऊबी, बा कुरला करे, हेटी बेवे, फिरे चेरूमेर। अच्छा। तो कियो शंकर भगवान, आ भले क्यूं, आ दुख क्यूं पावे? तो के आ ई ब्यावणी, आ ई बछड़ो देई। बा पार्वता जी मन में विचार करियो रे, इत्तो दोरो बछड़ो देवे। तो कियो शंकर भगवान, म्हारे गांठ दे, म्हारे गांठ दे दो पेट रे, मैं नी जिणूं के। है के मैं तो कोई बच्चो दूं न कोई बच्ची। म्हारे गांठ दे। बा धके राज बे केवे शंकर भगवान, धके हालो। हालो। के म्हारो जीव दुख पावे न हमें कणा बछड़ो देवे आ। हाँ। तो कियो धके हालो रवाने। अरे वो। राजा बे ज्ञान ही नी दे बू महादेव डोकरो तो। हाँ। धके आवे बू एक शेर रे मांय जित्तो कित्तो मानखो बैठो भूखो। हाँ। एन मूंडा उतारेड़ा बैठा। बैठा है। तो घणा सालां राजा साहब रे पेट मंडियो राणी सा रो। हाँ। बे ई कष्टेड़ा। कष्टेड़ा। तो बू हेंग चिंता करे के कणा तो भाई बाल बच्चो वे न कणा रोटी। जीम। जिते हेंग मूंडो उतारेड़ा बैठा। बैठा। नगरी पूरी बैठी। हाँ, सा। तो बोली बा गंवरा दे, ओ महादेव डोकरा, के हाँ, ओ मानखो क्यूं मूंडो उतारेड़ा? बैठा है। ए चिंता में क्यूं बैठा? हाँ। तो के मैं पार्वता जी थाने कियो नी। कहियो नी। कोई हुखी, कोई दुखी, थे तो कोरो हठ झेलो। हाँ, सा। आं रे राजा साहब रे कंवर जलमण आलो है। जलमण आलो है। जण ए बैठा है मूंडो उतारिया। बा मन में विचार करियो रे के हे शंकर भगवान, म्हारे शरीर रे गांठ दे। दे दो। है के म्हारे गांठ दे दो के मैं नी। हाँ, हाँ। बच्चो बच्ची नी दूं। हाँ। तो शंकर भगवान कियो धके हालो। हालो। धके बेता बेता यान के शंकर भगवान ने केवे, कुण केवे? बा पार्वता जी, हाँ, के म्हारे पीर वासा में। हालो। तो कियो हालो। हालो। पीर हालो। हाँ। पीर जावे बू धके न उठे काई करे, शंकर भगवान ने केवे हाऊ होरा के रोटी जीम लो। जीम लो। तो कियो कीं कोनी, भोजन। हाँ। लियावो, जीम लेवां। हाँ। हमें बू थाली परूस न लेन आवे। हाँ। एने शंकर भगवान तो वो जीमण बणेड़ो जो हगलो रोटी टुकड़ो हेंग जीम। लिया है। लारे कीं नी राख्यो। हाँ। इतो बथवो पड़ियो। पड़ियो। तो बा शंकर भगवान रे मांयने हम पार्वता जी होशियार हमझणा। तो माँ ने कियो, ए माता जी, के हाँ, के बा शंकर भगवान रे हाऊ जी बोलिया के रोटी बणाई दूं बेटा थारे भले। के चिंता मती करो माता जी, मैं तो वो पींडियो खाई लूं के बथवा रो। मैं घर री बात घर में राखणी, बारे नी काढ़णी। एन माईतां री बात बेटी भलो बजावे नी। जण केवत में केवे नी के भई पर पेट उगाड़ कुण देखियो? कुण देखे? पेट चीर कुण देखे? कुण देखे? कुण कीं खावो कनी। हाँ। जकी बात है। तो कियो के भई, वा तो कीं कोनी, बा माँ के बेटी जण थां जचे जियूं कर। वाह। के मैं तो इन बथवो जीम लेऊं, पाणी लोटो पी। लेऊं। बथवो जीम लियो, हाँ। वो पींडियो, हाँ। एक लोटो पाणी पी। लियो। तो कियो हमें शंकर भगवान के हालो पार्वता जी। हाँ, हाँ। है के हालो धके। धके। तो बा रवाने वेगी पार्वता जी ने शंकर भगवान। शंकर भगवान बेता बेता पूछे, पूछे है। पार्वता जी ने। हाँ। के पार्वता जी आप काई जीमियो? आप काई जीमियो? थे काई जीमियो? अच्छा। के शंकर भगवान थे जीमियो जको ई मैं। मैं जीमिया। है के थे जीमियो जको ई मैं। नहीं, झूठा। शंकर भगवान के नी झूठा हो, के झूठा कीकर हां? हाँ। थे जीमियो जको ई मैं। जीमिया। तो शंकर भगवान ठा है के बो हो जको तो मैं जीम गो। जीम गो। आयो कठूं? आयो कठूं? हाँ। पण कीं कोनी, छो बात करता पार्वता जी ने देखां। देखां। तो बू बेता बेता पार्वता जी कियो अठे विश्राम कर लां। कर लां। मोटो बड़लो आयो। हाँ। अठे में काई है? जी। तो कियो कर लो। कर लो। कियो मैं हुजूं घड़ी भरी। हाँ। तो कियो पार्वता जी हुजो। हुजो। शंकर भगवान जो बिन परीक्षा लेवे। लेवे। तो बू बे हूता, हाँ। एन पेट रे आडी पहला बू ढकणी हती। ढकणी हती। बा ढकणी आगी ले शंकर भगवान देखे पेट में। पींडियो पड़ियो। वो पींडियो पड़ियो। हाँ। एक पाणी लोटो पियो जो बू जल पड़ियो मांय पेट में। हाँ। एन एकदम बे पार्वता जी उठिया। उठिया। एन शंकर भगवान बोल्या, ओ पार्वता जी थे झूठ क्यूं बोलो? बोलो। के क्यूं? हाँ। के मैं झूठ क्यूं बोलूं? थे जीमे जको ई मैं जीम्या। जण के थां ढकणी आगी ले पेट री मैं देखी। जण केवत में केवे न बू किणी ढकणी नी उगाड़ न देखणो। हाँ। जकी बात है। हाँ। जण कियो के ओ शंकर भगवान, थां तो हम दो रपड़ियो कर रे। आ यूं रेई ढकणी उगाड़ी जण तो हरेक ही देख लेई। देख ले। एने भूंडो लागजी। हाँ। आ पेट में जीमां जको ई देखे को, ढकणी रे पास ढक बंद कर दो के। बंद कर दो। ए जठा पछे बा बू आ हूंडी बाजे। ओ बाप रे। जठा पछे कियो के भाई आ हमें ढकणी बंद कर दो। हाँ। हूंटी बाजे। हूंडी बाजे। कोई हूंडी के, कोई हूंटी बाजे। हाँ। जण कियो ढकणी म्हारी ढक दे दो। हाँ। एन देखणो न कोई करणो। हाँ। तो शंकर भगवान उठू बंद कर दी बू। हाँ। कियो वास्तव में सही बात है। सही बात है। हमें बू बे धके जावे न पाछा आवे न हमें बे शंकर भगवान रे काई करे, शंकर भगवान पार्वता जी, हाँ। बे बाग में बैठा। बैठा है। तो बे दिखाई नी देवे। हाँ। अड़ने बे सहेलियां हेंग गंवरा दे पूजे करे, बे लोटिया काढ़ण वास्ते बाग में आवे। अच्छा। एन शंकर भगवान कियो, पार्वता जी हम थाने मनावण ने, थाने इत्तो लोग धावे मनावे, थाने आवे न पूजी। पूजी। बे सहेलियां आवे बू बाग रे मांयने। पूज पूजा रेवे न हाथ जोड़े, हे पार्वता जी शंकर भगवान मने अमर सवाग देवो। कुण के? बे सहेलियां के। हाँ। के बे पार्वता जी बू के थारे अमर सवाग हेजो। हमें बू ए पूज पूजा ने गी न के अन्न देजो, थाने धन देजो, लाख लिछमी देजो, सुख संपत्ति राखजो, जोड़ा अमर करजो। ओ म्हारो आशीर्वाद है, थारो अमर सवाग रेजो। अड़ने बू भले सहेली आवे लारे। शंकर भगवान बोलिया, ए पार्वता जी, के आंने थां हगलो थे, हो जको पूरो सवाग बेंच दियो। हमें काई अमर सवाग दे हो थे, हो जको सवाग थां हगलो बेंच दियो। तो कियो शंकर भगवान चिंता मती करो, आवण दो सहेलियां ने। तो सहेलियां बू फूल चढ़ावे, धोबड़ी चढ़ावे, ने बे तो भले हगी देखे, बे तो शंकर पार्वता जी ने मनावे, गंवरा दे ने। एन बू, हमें बे तो शंकर भगवान कियो हमें आप देवो बड़ा आशीष। हमें काई अमर सवाग देवो? तो बू आपरी ले आंगली, एन मांग री आंगली ले, एन आंख रे मांय काजल ले, एन बां सहेलियां ने कियो थारा अमर सवाग है। एन महादेव डोकरा के वास्तव रे मांय पार्वता जी पार्वता जी ज है। तो कियो के हे शंकर भगवान, हमें पाछा हालो, कैलाश पर्वत माथे पाछा हालो के। तो पाछा रवाने वे न बू राजा नगरी में आवे। एने ढोल नगारा बाजे ने कोड करे ने हवा हेर बो काई उछले और होल उछले, बू बंदूकां छूटे। अच्छा। ए दारू री मेफलां जुड़ेड़ी। हाँ। पार्वता जी बोलिया, ओ शंकर भगवान, आपां गया जण मानखो इत्तो उदासी हो। हो, मैं देखो। आज इतो कीकर मानखो खुशी खुशी है? खुशी है। तो कियो मैं थाने कियो न गंवरा दे जी, थे कड़ी मती पकड़ो। पकड़ो। आं रे लड़को जलमियो है। जलमियो है। आ खुशी है। अच्छा। तो कियो शंकर भगवान, म्हारा पेट री गांठ खोलो। खोलो। हे म्हारी गांठ खोलो। अच्छा। तो कियो धके हालो। हालो। शंकर भगवान के धके हालो। हाँ। धके आवे ने बा गाय जको बछड़ो दे दियो, बू बिने चटावे, चाटे ने करे ने बिणो हेज करे ने लपर लपर चाटे। चाटे। तो कियो शंकर भगवान, आपां गया जणा तो आ कुरला करती, हेटी बैठती, दौड़ती, करती। हमें बिचियो रमे ने आ चाटे, चुंगावे। हाँ। कित्ती खुशी है इन जिनावर री। तो म्हारी गांठ खोल। तो कियो धके हालो। धके जावे ने बू बा घोड़ी हगी बछेरो चाटे ने बा चुंगावे ने बा हेज करे। तो कियो शंकर भगवान, घोड़ी इत्तो हेज करे आपरी औलाद रो। जब म्हारी गांठ खोलो, जण म्हारी भगवान री किरपा ऊं औलाद है। तो कियो शंकर भगवान कियो गांठ दिया पछे खुले को। एक तो बचन पूठा फिरे कोनी। हाँ, हाँ। एने गांठ दे दी जो खुले को। के जणा काई? थे मेल रो थारे बणा जो के लड़को। अच्छा। तो बू बठू गजानंद डोकरा बाजे, थाने ठा ई ज है। बाजे। तो कियो मेल रो लड़को बणाई दीजो। हाँ। और उम्र बिन में घाल। घाल देवो। है के बिन में उम्र घाल देऊं। हाँ। चिंता मती करो। हाँ। वो थारा पेट रे बेटा जेड़ो लड़को बणाय। देऊं। तो कियो वा कीं कोनी। हाँ, गणेश जी। गणेश जी। हाँ। तो के नांव के गणेश जी दिराई दीजो। हाँ। हमें बू लड़को बणायो मेल रो। गणपत बणायो ना। गणपत बणाय वो बू गजानन डोकरो बणाई दियो, छोटो बणाई दियो लड़को। हाँ, एने शंकर भगवान कांई कियो कि हे पार्वता जी, मैं 12 साल तक तपस्या करने जाऊं। जाऊं हूँ। तो कियो जाओ शंकर भगवान। हाँ। म्हारा कने वो बाल बच्चो है। है। बू बा शंकर भगवान जाता रिया। उन टाइम छोटा बच्चो हो। छोटो हो। बू बे गंवरा दे जी कांई केता, हाँ, कि भाई मैं हिनान करनू हवो घंटो, हाँ, हवा घंटा तांई कोई मानखा देह तो मांय मती आवण दीजे के। अच्छा, हाँ, वो कही। गणेश मांय मती आवण दीजे। हाँ। गणेश जी ने कहियो। पार्वता जी, हाँ। कियो कोनी आवण दूं माता जी, चिंता मती करो। हाँ। तो 12 साल रो हेगो बू वो लड़को। हेगो। 12 साल बू शंकर भगवान आवे तपस्या करन। हाँ। तपस्या करन शंकर भगवान आवे। हाँ। एने बू बे माता जी तो स्नान करे मांय, बिन लड़का रा। करे है। एने बू बे शंकर भगवान ऊभा द्वार माथे बारे। ओहो। कियो बच्चा आगो हे। आगो हे। तो कियो थे कुण हो मांय जावणाळा? ओहो। के थारा मैं पिताजी हूँ। म्हारी माता, माता तो है। एने मांय बैठी जकी थारे माता जी है एन म्हारी लुगाई है। लुगाई है। के नी, नी, आ अधिकार कोनी। कोनी। मैं थाने जाणू ही कोनी। हाँ। मैं मांय जावण दूं कोनी, म्हारा माता जी माथो धोवे है। है के म्हारा माता जी माथो धोवे, थाने मांय नी जावण दूं। हाँ। तो कियो गणपत आगो जा, के नी आऊँ। नी आऊँ। शंकर भगवान ने री आई, बू चक्कर चलायो। ओहो। माथो उड़ाय दियो। माथो उड़ायो बू न भाई पार्वता जी माथो धोन बारे आवे। आवे है। लड़को खत्म हुयोड़ो। एने बू पार्वता जी लटिया तोड़े, माथा फोड़े ने, हे शंकर भगवान जीव दोरो, शंकर भगवान जीव दोरो। शंकर भगवान जो पल भर ई रेवे कोनी पार्वता जी बिना। अरे पार्वता जी चिंता मती करो, नेचो राखो। के नी, नी, म्हारा बच्चा ने जीवतो करो तो मैं घरवास करूँ, नी मैं नी करूँ घरवास। तो कियो शंकर भगवान मन में होचे रे कि हमें जे इन माथो नी लगावां, माथो नी चेपां नी तो पार्वता जी हाय तिरा, हाय तिरा के मर रे। तो बू बा हेजड़ा मिनकां ने मेलिया। मेलिया। कुण मेलिया? शंकर भगवान आपरे हा खने रेवे जका ने। तो कियो जावो के जको नींग करन आवो, आपरे मायतां ऊं लड़को अलग हुवे नी, उनो माथो लियाजो। लियाजो। कोई वो भली जीव जिंदो हेवे नी, हाँ। जिना बिनी माँ पांख्या दिया बैठ रे, बिनो लाजो मती माथो। हाँ। एन एक पाड़े कोई फिरे नी, उनो लाजो। उनो माथो लेन आय जाजो। तो बू पूरा बे फिरिया बाण मेलिया वे शंकर भगवान आपरा। हाँ। हा खने जका ने। हाँ। तो बू जावे देखे तो कोई चिड़ी कमेड़ी बे पांख्या दीड़ी आपरे बीचे माथे बैठी। बैठी है। कोई टूंचो लाड करे। हाँ। तो आपरे बीचे नागा कुण काढे? कोनी काढे। यूं करता करता बू हगले आवे, फिरता फिरता कठे निंगे ही नी आवे। हाँ। अन बारले पहाड़ आवे बागाऊं, हाँ। एक हथनी ब्योड़ी। हथनी ब्योड़ी। तो हथनी तो बैठी बापड़ी, छुंगा चट्टान। हाँ। बो बू हथनी बिच्यो लारे फिरे। फिरे है। हथनी बिच्यो लारे फिरे न कियो रे, ओ एक पहाड़ आपरी माऊ है। है। बुनो माथो बाढ़। ले आया। लेन आय। आया। बू लेन आया अन बोस बाणे गणेश जी रे चेप दियो। चेप दियो, जणे थूंड है। बा जणे थूंड है। हाँ, गजानन डोकरा रे बा थूंड। हाँ, है। बो माथो चेप दियो न के कियो, ओ शंकर भगवान, ओ काई मुंडो लगायो? ओ एड़ो। एड़ो? हाँ, म्हारा बेटा रे। हाँ। जण काई कियो? हाँ, के तू चिंता मत कर। मत कर। ओ गणेश है। गणेश है, पूजी। इन्ने अपो पहला। पूजी। हैं? के अपो पहला गजानन डोकरा न पूजी। हाँ। ए गणेश जी है। है। आपरी पूजा नी करीजी जिते आने बिड़दा में धाई, आने राजोगा में जा धाई। ब्याह में धाई। ब्याह में धाई। हाँ, अन आरो मान इतो। रे। जणे बे पार्वता जी राजी है। एक है। कियो, हमें मैं राजी हैगी। हैगी। जणे बू कठी वे नी तो पहल पोत गणेश जी री पूजा वे। एवे। पछे शंकर भगवान री वे, हाँ, पछे पार्वता जी री। एवे। एवे। तो बू आ एड़ी पार्वता जी करी। हाँ। तो बू अठे मारी बात पूरी हुई। राम राम सा। ओ वीडियो आपने केड़ोक लागे, लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो, कमेंट करन जरूर बताजो सा। इन चैनल माथे आप पहली बार आया हो तो सदस्य जरूर जुड़जो सा।